Ba mizo wi ban shok bang, ngui ngon wang zan yu shang ka. Laiza TV mai Zaiwa dang e ludang be le, ngo Chum Le Seng Mo ne, Lapai Zau Tu mai shit kyo bi lo ra ngut le. Akui wo kyo yu ra wa ludang be ge, majan ludang. Laiza wa mo khau, lok tom tom ra hen nye king. Covid-19 ana jep bi nyi zo ngut e ludang e, Covid-19 ana yan mai, kumba chu phau, ko zan le myo a wo byu e ludang be le, wo kyo yu ra ngut le o. Wunpong Mingdan Shanglot ke dap, masat 9 dap mo, masat 44 dap sung, Samo Kengin nyai ma, December 24 nyi nap chun, KIA e min ke gum shem dap pe, bik lum e kyo, wo se yu ra. Samo Kengin nyai ma, dap sung chu wo kyo mu ni nye, min ke gum shem dap, Kamaya 383 e Kamaya 384, ke dap i dap le, KIA masat 44 dap sung ma e, ke phung pe, nap sun tum, 2 king 50 minit ko mai 3 king 30 minit kiro, e tim gasat yam to e ngut mu. Min ge gum shem dap pe mai helicopter, ke lai dang pe chung mu, awe ayam shut lo bik gun e to ako, ming biu wi ni e, wa kham shut le, lang nang mo akon lo bik gun e yan mai. Singkat Yang wa ma, lang nang mo shi lo gyo bu mu, wa biu wi tam tap hui e kyo a jo e ngut ko lang, yum ra lum ma, lang nang mo shi lo zang e kyo, wa biu wi shit kyo lo e mai, wo se yu ra. Bik lum e ma KIA ke phung be mai, min ge gum shem dap pe, ke chung ze myo myo le sing yu mu, tau lo bu e kyo le, su un ra yu tai mai wo se yu ra. KIA masat 9 dap mo ma, min ge gum shem dap pe, ke wum lang na wum jat mu, to lo nye to ako, KIA ke phung pe nye chu wo shut chun to lo e yan mai, anum bik lum nye kyo wo se yu ra. Laiza wa mo khau, lok tom tom ra matu, hen ne, December 13 ni mai, December 16 ni gro, Covid ana jep ni zo ngut e ma, 200 yu ko ana myang to e kyo, wo se yu ra. Akui u Laiza wa mo e, Mung Seng Yang, Ja Tu Kong wa pe ma, ban jep pe ngut mu, Je Yang, Phun Lung Yang kiam shut ke, December 16 ni pe ma, jep ra matu, hen ni e kyo, Covid-19 ana jep kon na jang, mu un pe mai, wo se yu ra. Ana jep myang e bang le, Mung Lai Khet Covid chi kon na jang tabang ma de mu, chi kon bi ni e kyo. So mu le, ana myang jep to e bang le, Mung Lai Khet chi kon na jang tabang ma, kon na jang bi ni zo ngut e kyo, wo se yu ra. Covid-19 outbreak tut e November kep e, December kep kero, ana myang jep to e biu, 4000 jan ni e ngut mu, biu nit yu ke, asak shi hui biu e kyo e, jan ni bang ge, ra go tum mo ke mu, di si lamat bi e kyo le, wo se yu ra. Nkhong Ba Dumbung e Kauri Krung ma, kumba ban sun sai zo e ming biu wi, kusan gi Covid-19 ana yan mai, kumba su phau, ko zan le to a wo biu e kyo, kumba sun sai zo e ming biu wi mai, wo se yu ra. Ko zan gi kumba su rekin ma, mi wa ngun yun 80 jan wo e ngut mu, kusan gi mi wa ming shut lai ra matu, wi e to ako, rekin ma, mi wa ngun yun 25 e, 27 kiro za wo biu e kyo, kumba sun le lang, tum sai zo ra matu arang a wo biu e pe, tut hui ni e kyo le, Kauri Krung kumba sun sai zo e, khot mi Nang Sing Pok Ja tai ra. Ning do khana jang a kun sun si do ra, ke ning kham a kun si, kun ku, kun ngai wa tu na te ko nga, ko mi wa. Sai ni ja kun phon ni yam mat wa, re jang ko kumba yu ni a tam ning tam klo ni ma ngai. Sai jang ko, tam ko ni ma ngai, te sina, jang du mat wa, ngo ko. Ing zo. Ngkam glo wa te. Su ton ko sna ngo, ngkam ngo nglo la mai. Ngkam glo jin glo la lo ngan ni ma nga ko ngan. Kauri Krung, Krung Krung, Mandau e, Mathan wa pe ma ge, min ge gum shem dap pe dap sung mu, nin ye ju wo e, jang e yan mai, kumba sun sai to e u, aten bing, maja mu za sai ni chai to ako, Covid-19 ana yan mai, sun shut anum e ra matu, wi dik e za sai zo chai e kyo, wo se yu ra. Kusan gi kumba chu le, ko zan le to yom e to ako, mi wa ming shut ung lai ra le, ko zan le su, lui lui za a wo ung lai e yan mai, kumba sun sai mu, wam ba mu so kut ra matu, wi ke lo e kyo, wo se yu ra. Laiza TV le wu mo bi nye, chi tap e gun ba mizo wi e, Zaiwa dang e ludang hen hap le, bat to sum nye, bat to kyu ni min tang, Jingho ludang ban shit kyo e tang, shit kyo wi ni zo ngut le. Chi tap e gun ba mizo wi ban shok bang, na kya mai wo lut mu, Merry Christmas mu shang ka o.